काय रूपली, थारे जिमा में कई वणाऊं? कई खागा तू वता मो, तू खेगा वणे दुआ। भाई, थाके सबके जो वणे रा नी, वो वणे लो मार तो। कई बात कोनी, आज तो इच्छा वीरी मारी जिमा की, थी जो वणाओगा वो जिमी लुआ। रूपली जीजी, ओ रूपली जीजी। हाँ अगरबत्ती बोल, कई व्यो, कई काम पड़ियो आज मारती? रूपली जीजी, मो गरबो नी खेलता आवे, हिकई दो नी मो, सब छोरिया खेले, मो तो आवे ही कोनी। अगरबत्ती, ए मु तो मुई घणी बीमार वीरी देख, मो तो उबो ही नी वेवा, मु कितरू हिकाऊं। काय अगरबत्ती, या रूपली तो घणी बीमार वीरी, दूसरा के पास जा, दूसरा और कोई हिका रिया तो। यार जीजी देखी कोनी ने, हिकई दो यार खाली। पहला बनाई थी थाने तो कम बनाया ना गई, 7-8 साल थी बनाया था के। अबे दूसरा को दूसरा हिका रा तो। सब छोरिया तो गरबो खेले ने हिके री, मो कोई नी हिका रियो, मो तो मोए गरबो कोई नी हिका रियो। छोरी अगरबत्ती, क्यों रोई री? कई व्यो? मो गरबो नी हिकावे रूपली जीजी। काय रूपली, अशी खरावड़ी पड़ री, हैं? हिकाई दे कोनी छोरी है? कोई गरबो हिकावण मल रियो ने? थो आवे तो अशी खरावड़ी पड़ री काय? मो आता तो मु पूरी गाम की छोरिया हिकाई देती भले। काय शांति, थो मालूम तो है कि रूपली कतरी बीमार वीरी? या तो अबे 2-3 दन की उबी वेवा लगी है। अंती पेला तो 3 दन थी नस या माचा पे थी उबी नी वेवा अंती। ने कई तू अणे काय गरबो खेलाड़ा की खीरी? अणती खेलाड़ा गई, अणका हाथ पग ही काम नी करिया ने, तो खेते शर्म नी आई री। ओ भाभी, खाली रूपली ये गरबो हिकाणो है, कई वा काम नी करनो कटे। खाली या बेटी रेगा ने अणे वते देगा, इतरू हाथ हला ने, इतरू पग हला, जो हले देगा या तो। इतरू करवा में अणे बुखार ही रो गई। अणके तो यहाँ रहनो, अबे हारे थोड़ी जाणो गई। तो कम ती कम माई काम में तो आवे अबे। काय शांति, या यहाँ ज रेगा, थारे खेवा को मतलब कई है? खाली या बीमार थी, अणी बल्ले आई है यहाँ। दशवारा बाद जई री है तो, अणके हारे मेलागा ने हैं। या का आपणे यहाँ रेगा गई? थू कई हुसी के यहाँ ज रेगा या? थू तो सही री के अणो घर नी वसे तो उरे। ओ भाभी, मु कई सही री, पूरो गांव वाता कर रियो है के रूपली री सोयाबीन कटाया नवा नवी वां गई ने। जब प्रभुदा अणी रूपली मेले नी गा, ने अणे यहाँ ल्याया। भाई मो गरबो हिकाड़ा की केनी। कई बोली री, करी तो री मु बात, हिकाई देगा। या अणे जक नी पड़ री, गरबो गरबो करी मांडियो। काओ शांति दीदी, गाम में कई वाता वीरी मारी है? पेला भी लोगा ने वाता कीधी थी के वी तो दारू पे ने, वी तो अशोक लड़े ने, गारा दे ने, यूं करे ने। पेला गाम का लोगा की बात मान ली माने। अबे गाम वाला के चक्कर में पड़ावारा कोनी मी। यूं मारो घर वगाड़ा बल्ले आई जावे गाम का बार बार। थी गाम की वाता मो मत क्या करो यहाँ इने। ने ये की ये, ये की ये थी वाता मत पहुंचाओ। कई वे रूपली, कुण वाता करियो, कुण परेशान करियो तो? हैं? गाम को कुण ऐसी वाता करियो? थारे बारे में कुण वाता करियो, मो बता पेला। कई कोनी, मु तो अणी अगरबत्ती है, गरबो हिकाड़ा के बल्ले खेवा आई थी अणी रूपली है, कई वात नी कर रिया। काय शांति, तो पेला भी खी चुक्यो मु कि मारे फोकट घरे इन नई नई वाता मत करिया कर। तो पेला ही मालूम है कि अणकी तबीयत खराब वीरी है, पण के बात भी तू या गरबा के हिसाब ती आई है, ने दूसरी वाता कर री है। निकल यां थी, हरक, काम करता रो। अरे जीशा, अरे शांति जी तो कई नी की रिया, ई तो खाली अणी छोरी है गरबो हिकावा के हिसाब थी वात कर रिया था। तू बोल मत रूपली, मो सब मालूम है कि या कई की री थी ने कई वात कर री थी। काय शांति, अबे तक उबी तू, थारे थोड़ी बहुत शर्म है कि कोनी? हरक यां थी। काओ प्रभुदा, मोको वेंडी हमजी मेली गई। जदी जदी ललकार दो थी मो। आज के बाद थाके घरे पग नी रखूं मु। चाल रे अगरबत्ती, चाल। आपणे तो नी हिकणो अंती गरबो। दूसरा थी हिकी लांगा अभी तो। चाल। मो गरबो नी हिकावे, मो कोई नी हिकागा। चाल ए, नरे लोग गरबा हिकावारा गाम में। हिकावारा को काल पड़ी गयो गई। चाल। काय रूपली का भाई जी, ठीक है, अणी शांति पे हर बार कंगेटिया री का व्या करो, अणकी तो आदत है खेवा की। ठीक है, एणे लड़िया करो हर बार। तू आज के बाद अणी शांति ए घरे मत आवा दीजे, ने अणती तो कई वात करजे ही मत। या आवे ने हुदी की दीजे के थाए मना करे क्यों घरे आवाती। फोकट नई नई वाता लावे, नई नई वाता करे या। दर्शकों, अरे रूपली का भाई जी तो मारी बात माने कोनी, ने आप मारी बात मानी ने अणी चैनल ने सब्सक्राइब कर दीजो, ने लाइक कर दीजो, ने कमेंट करजो कि यो वीडियो कशो लाग्यो। धन्यवाद।